आ जाओ, हम चेकअप करवावां हां, निधि निशांत आड़ै छोड़ दिए, उसके तुरंत बाद जावांगे हम गाम में। ये पीछे थे और कुछ बोलण के हालात में नहीं थे। बहुत बुरे दौर तै गुजरे हैं भाई, वो दौर सारी उम्र याद रहेगा। और मम्मी की चल रही है पैकिंग। होगी के? पैकिंग करना इतना आसान होता तो कर लेते कब के। 25 रुपए का बैग लो और अपना चलो। अच्छा। वाह, क्या सीन है, मारूंगी। मन्ने बोल के वीडियो नहीं बणाई थी, मैं ठीक ठाक हूँ। अच्छा। उसने कमेंट में बेरा के करया कि सारा फॉलोअर बढ़ावण खातर ड्रामा कर रहे थे। अच्छा। तो इसे ड्रामे गुड मॉर्निंग सारा ने। सुबह का टाइम है और बच्चे खाना खा रहे हैं। और आज पाँच दिन होगे निधि के पापा ने, भाई, ऑपरेशन हुआ था जो उसके छल्ले डले थे। आज चेकअप के लिए जा रही हूँ मैं। खाना बना दिया है, कुछ निधि ने बनाया, कुछ मन्ने। और मैं निधि का पापा जा रहे हैं चेकअप के लिए। और ये देखो। अर ये देखो भाई, इस छोरी ते सेब दी थी घंटा पहला। ये निशांत के धोरै धरी थी आड़े ते, ज्यादा ते खा रह्या है यो। अर इसने सेब नी खाई। एक मुड़क मार के छोड़ दिया, फिर न्यू कहवै, मम्मी मुझे मोटी होना है। तो भाई सेब खाणी जरूरी थी ना, 10 का 11 का टैम हो रहा है। सुबह नाश्ते में सेब दी थी, निशांत ने खा ली, मन्ने खा ली और निधि के पापा ने भी, या रह रही थी। हाँ निधि, बोलो। बोलो, कुछ कहना चाह रही हो? तो रोटी खा ली तो मैं तने कुछ कहना नी चाह रही, बाकी गलत बात है। मैं जा रही हूँ, बाय। लो बे, लेट होगे। चलो फिर चलो। बे चलण के टाइम पे ना लाइव आके बैठ गया। लाइव करणी जरूरी थी भाई, लाइव करणी जरूरी थी बिल्कुल, क्योंकि आपको बताणा भी बहुत जरूरी था। भाई हम करवा रहे हैं चेकअप। टेस्ट, मतलब वो जो स्कैन होया था, जो सारा सीन होया था, वो ठीक ठाक भी क्रिया करे, और जो आगे मेडिसिन क्या मिलेगी, वो मेडिसिन भी लेकर आवे हैं, और के के परहेज आगे मिलेगी। तो आ जाओ, हम चेकअप करवावां हां, निधि निशांत आड़ै छोड़ दिए, उसके तुरंत बाद जावांगे हम गाम में। आ जाओ। चल दिए भाई अस्पताल कान्नी, और बस 10 ही मिनट का राह होगा अपने घर ते। हाँ, 6-7 मिनट का रास्ता। 6-7 मिनट का भाई, क्योंकि हम रात ने उस दिन आज इस रोड पे, जिस रोड पे इब हम हैं, रात ने 9 बजे थे, निधि के पापा ने ले जा रहे थे भाई। ये पीछे थे और कुछ बोलण के हालात में नहीं थे। बहुत बुरे दौर तै गुजरे हैं भाई, वो दौर सारी उम्र याद रहेगा। निधि की मां, एक कमेंट आ रहा है फेसबुक पे, जो मन्ने बोल के वीडियो नहीं बणाई थी, मैं ठीक ठाक हूँ। अच्छा। उसने कमेंट में बेरा के करया कि सारा फॉलोअर बढ़ाण खातर ड्रामा कर रहे थे। अच्छा। तो इसे ड्रामे तेरे घर में होने चाहिए भाई। मैं तन्ने जवाब दूँ, तेरी स्टोरी भी लाऊंगा, स्क्रीनशॉट ले रहा हूँ मैं तेरे उस कमेंट का। अच्छा, ये मतलब ये फॉलोअर्स बढ़ाण खातर ड्रामे थे, किसे का कमेंट आया है। तो भाई देखो, म्हारे फैन फॉलोइंग तो शायद हमने जो देखा है ना, म्हारे व्लॉग देखा है, उनमें तो कोई भी आदमी इसा नहीं होगा भाई पवार फैमिली फेक भी कुछ चीज बणा सके है। और भाई आपका जैसे हमने वीडियो भी बणाई है ICU में, वो तो नकली नहीं हो सकती। जो समझदार आदमी है वो आप बता देगा। मूर्ख आदमी की बात होया करे, जिसके बस की कुछ करणा नहीं और दूसरा ने भी नहीं करण देणा, वे करया करे ये बात। और एक वीडियो थोड़ी बनाए, जब फेक होती तो 25 वीडियो बनाए। हाँ। कित्ते चल्या है, कित्ते पहुंचा है, अगर हमने भाई फेक चार कैमरामैन होया करे टीम में, तो चार कैमरामैन का काम होया कैमरा चलाने का। वहाँ तो हमने न्यू भी नहीं बेरा था, घर के हाथ फूल रहे थे, के हो रहा, के नहीं हो रहा, के समझ। और जब थोड़ा रिलैक्स होया तो जब वो एक तब वीडियो बनी थी कि पापा बिल्कुल ठीक हो लिया था। मैं न्यू दिखानी थी कि तेरे पापा न्यू लेटा था उड़ै। हाँ। दीदी दिखानी थी इसने। वो मन्ने व्लॉग में भी बता रहा कि मन्ने बच्चां तै दिखानी थी, छोटी सी क्लिप शूट करी थी, बाकी जो कहना है उसका मुंह नहीं पकड़ा जाता। 30-40 करनी चाहिए थी करीब उस टाइम। 30-40 तो जब करां जब हम फेक होते, हम असली थे, हम कैमरे के आगे आण की हमारी हिम्मत ही नहीं थी भाई। इतना अपसेट थे हम सारी फैमिली बहुत। कई दिन पाछे हमने व्लॉग डाल्या है और कई दिन पाछे वा वीडियो डाली थी जब तो निधि का पापा घरां आ लिया था। हाँ, पहुंच गए हम भाई, पहुंच गए हैं इब होली हार्ट में। बिल्कुल, ये दिल्ली बाईपास पे। अरे देख, लाइव पे अगर हम फेक होते तो हमारे अब ये होली हार्ट में है। ये होली हार्ट रहे, फेक होते तो हमारे क्यों चक्कर काटे हैं। चलो, मिलते हैं। डॉक्टर की बाट में बैठे भाई, 5 मिनट खातर बाहर गया। भाई डॉक्टर राउंड पे जा रहे हैं, 10 मिनट में आएंगे, इतना हम वेट कर रहे हैं। वेट कर रहे हैं, ड्रामा कर रहे हैं। ड्रामा कर रही है ना, सारी आणा नहीं लागा, कित्ते वेट नहीं कर सकता है, बड़ा जगह नहीं, हम ड्रामा कर रहे हैं ना। अच्छा, फॉलोअर्स कहवे है, उसकी सब की ना सुनाया करते, TRP खातर आंदे सब। आ नौ आ जागा दस। गधा, गधा कुकड़ियां कर दिया, वो आदमी गधे ने कुकड़ियां कर दिया। आ जागा, इतना बैठे हैं भाई बाट में। भाई, पापा और मम्मी जा रहे हैं चेकअप कराण हॉस्पिटल में और हम कर रहे हैं तैयारी गाम में जाण की। हमने सामान पैक करया, सॉरी, मन्ने सारा सामान पैक कर लिया है घर का और निधि ने घर का सारा काम कर दिया है, जैसे कि झाड़ू, पोछा और बर्तन साफ। तन्ने सामान पैक करण में के पैकिंग करी है भाई सी? मैंने सामान सारा बाहर निकाल दिया क्योंकि उसको अंदर डालना है। हाँ, किस किस का? अपना। आपणा आपणा सामान। अर इसी तरियां कहवे कि सारा पैक कर दिया है। यो देखो भाई, 1:30 बजण ने हो रहा है, पर इब तक आण का नाम निशान नहीं है उनका। कॉल करी थी, कहवे थे आवां हां, आवां हां, पर इब तक आ नहीं लिए हैं। अफसोस। ये लड़का अभी बोल रहा था, "मैंने अपनी पैकिंग कर ली।" ये देखिए, इस बैग के अंदर इसने कुछ भी नहीं डाला है और इसके कपड़े यहाँ ऐसे पड़े हैं। क्या भाई, तू बोल रहा था तूने अपनी पैकिंग कर ली? 15-20 बर तन्ने कह ली कि ये बैग में धर दे, धर दे, धर दे। वाह। मारते हैं, ऐसे ही डालते हैं, वाह। धरते हैं, धरते हैं। वाह, क्या सीन है, मारूंगी। पहले सोच रहा है, धर देना है। करे क्या, मैं कह नहीं सकता है। भाई, हमारे घर में सबके बैग तैयार होया करे, और मेरे पापा की गठड़ी। पोटली, पोटली। पोटली? बाबा की पोटली। पोटली। आसानी से पैक हो जाती है, आसानी से कपड़े मिल जाते हैं। सबसे अलग स्टाइल, बैग में नहीं रुलेगी और ऐसे आसानी से धर जांगे गाड़ी में। इसको ऐसे रख देंगे बिल्कुल आराम से। ये मेरे को सबसे बेस्ट तरीका लगता है। भाई, बेस्ट बस लाग, ऐसे लाग है, उठाओ, है नी। अपना बैग है सिर्फ 15-25 रुपए का। 25 रुपए का बैग लो और अपना चलो। अच्छा। ऐसे ही वापसी में बैग करके ले आएंगे। और मम्मी की चल रही है पैकिंग। होगी के? पैकिंग करना इतना आसान होता तो कर लेते कब के। इतना आसान नहीं के हो रह्या है, चार लत्ते धरने हैं। जो फ्रिज में दूध रहे ना, बस मतलब तड़कियां का। उसका ना तो इतना ही गए भी ना हो फेर। उसने घाल ले, मैं अपने लत्ते नहीं धरूं, अपने आप तो धर लिए, मैं हस्पताल में ते आई। ऊपर ते लेके आई, बाहर के तार दिए और सब कुछ कर दिया, जबकि गान लाग रहे हो। देख, थमने तो एक वो धरना, मन्नै किते अपनी चुन्नी धरनी, किते सूट धरना, किते सलवार धरनी। एक जो सूट भी भूल गी, चुन्नी भी भूल गी, तो सारे सूट का मैच खराब हो जागा। देख, देख, इतने सामान मेरे इला हो जा है, किते जूते, जराब और धरनी है। निधि ने अपनी पैकिंग कर ली, निशांत ने अपनी पैकिंग कर ली, मन्नै अपनी पैकिंग कर ली। अब मैंने माइक दे दिया ना, मेरी आवाज भी तो कम लिकड़ै है ना। सुनै है ना मेरी आवाज? सब ने अपना पैकिंग कर लिया, निधि की माँ की पैकिंग रह रही है। पर पापा, देखो। मेरी एक सूट की। अरे ऐसी है, ये देखो। तड़के का दिखान लाग रहा है इसने एक सेब ने। एक सेब या निधि ने खायोड़ा है यार, निधि कैमरामैन। निधि के पापा ने बेरा है, इतने हमने बताई नहीं, पहले ही बता दी निधि की खायोड़ा है। ए भगवान, आज पहली बार सेब छोड़ दिया, इतना वो कर रहे मेरे एक उसका। अच्छी ना थी टेस्ट में। इतनी अच्छी है टेस्ट में। अरे, नू बुरकी मार के खा, अरे, इसका छिल्लर उतार के खा, अरे। इसके ऊपर बेरा कितना का वो है। देख, कितना मोम हो इसके ऊपर। हुआ तो है, पर कोई ना। हाँ, मरगी तर। वो ना मरदी, नहीं। इस राम पे ना मरदी, नहीं, मैं। इसके काम, छोरी। मैं ना मरदी इस राम इस पे। छोरी के काम देख लो भाई, छोटा बालक भी ना करे ये काम। सेब छोड़ भी, नू भी नहीं कर रहे, खाई भी नहीं। भाई, गाड़ी में बैठ लिया, पैकिंग वैकिंग सारा सामान पैक करके, और इब गांव की तरफ जान लाग रहे हां। गांव की तरफ जाते हुए ड्राइवर तो देख भी नहीं रहा है मेरी तरफ। ड्राइवर पर ध्यान है भाई, कने आगे ते ले आओ, गाड़ी काटते हैं, काटो। आड़े ते, आड़े ते, इन गाड़ियाँ पर। भाई, अपने गांव की तरफ जाते वक्त बीच में पड़े है यो मंदिर, तो हमने सोच्या है धोक मार के चालांगे। और उनकी भी धोक मरवानी थी, वे लिकड़ नी लिए गाड़ी में इतने ही। उठ आओ भाई, उठ आओ, आ जाओ। मारना धोक। भाई, गांव वाले घर में आ गए। हाँ, टाइम तो मैं क्या ही बताऊँ, लेट टेका हो रहा है। क्या बज गए पापा? 6 बजने वाले हैं। 6 बजे टाइम, सर्दियाँ के टाइम हो गए ना भाई, 6 ऐसे हो रहे हैं जणू कर रात के 8। इतना अंधेरा हो रहा है बाहर। खाना पापा, तो आप कित गए थे इब? खेत में घूम रहा हूँ। खेत में घूम भी आए। और देखां आज क्या बना रही है हमारी मम्मी। आज फेर घिया बनेगी। आज हमारी फेवरेट बन रही है घिया। निधि की फेवरेट। जो कि हमें बहुत पसंद है, और उसे बनाने भी हम ही वाले हैं। और निशांत, कैसा लगा गांव में आके? कैसा लगा गांव में आके? कैसा भी नहीं, ठंड लगी। ठंड लगी, फिर तो पैर लेना भाई के में। गोडी चमका मैं छाती में करा लग। अच्छा फील होना चाहिए, कैसा क्यों नहीं लग रहा? अरे भाई, इब तो जब भी आवां, साफ ए पावे घर, कति एक नंबर का चकाचक, बिकॉज इसमें इब काम वाले बंदे लगा रखे हैं। काम धाम कर जा हैं, सफाई कर जा हैं, मस्त। और आज मैं बताऊँ भाई, आज मतलब यो व्लॉग शुरू करा जब भी आपने शुरू में देख्या भी होगा, मम्मी ने शूट करा होगा। तो हॉस्पिटल में जा रहे थे तो डॉक्टर ने बोला है कि ठीक है, टेंशन मत लो, खाओ पियो मौज लो। भूख लग रही है। अच्छा।